Mano? Mano? Itu ibu. Keluar, keluar. Itu ibu. Mano ibu? Oh, jauh. Itu. Mano? Ica ni. Ica. Aku telang tadi nak pergi situ. Mano? Mano? Ini dia, minta mano tadi? Ngepek-ngepek tu. Udang. Dalam itu. Udah, biar tandingan itu, dia. Balik, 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 ya. Ini, biar bawa sini. Boleh ya, Sipa? Keren, keren. Dia, jom, dia. Oi, mano kulo. Oi, dah. Mano kulo, mano kulo. Oi, oi. Sini, Sam, sini, Sam. Tapung. Oh, dide, dide langsung. Aku ni nak YouTube, bukan nak langsung. Jangan kamu share ke Facebook, eh. Ya. Kamu merekam dewek, jadilah, dide ngape, eh. Merekam dewek. Untuk dokumentasi. Jangan kamu masuk. Dah, di Facebook. Dokumentasi, Pak. Lagi jadi teguran dulu. Mano? Itu, nah, nah, nah. Dia kena on, ni dak kecil ni. Mano, besar. Itu, nah, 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 nah. Besar gapo? Udah, dia, Bang. Au lah, besar gapo, kena netan ngah.